¿Y para qué? Vamos a pasar el micrófono a manos de acá del compa, que va a agradecer por aquí a toda la gente. El carguero. Órale, ahí está. Dios meyamukua arhianchi. Pagari ka tsïsï páni, ka sáni donadoricha, Dios meyamukua arhianchi. Sáni mani tsïsï sentado. Ortizde xéchintaka, Santos más fuerte de América, Dios meyamukua arhianchi. Yámini, yámini, Dios meyamukua arhianchi, ka tsïsï jámani páni. Ya, yámini, Dios meyamukua arhianchi. Déchani, Dios meyamukua arhianchi. Ermitañuechani, ka kúltichani, Dios meyamukua arhianchi. Yámintuechani, Dios meyamukua. Chári sésikua jimbo, tatecha, mucha ya seguir.